Pten ol cim, Sam number 140 na. Tum ding ak solam la David ka sam la. O Boipa, lhang the hli kut khui ka long lhot la. Bơ the hli kut khui ka long nang long lhip thung la. A thin ko khui a the pok na bưng a khu u ti. Hin rơ a ral la tho u papa. A lai hli te rul lai ang la a hat sak u ti. Rul the ka a sư te a hui hli dong a om. O Boipa, lhang the hli kut khui ka long nang long kham la. Kai ka khokan lol sak ham a kam thla bơ the lhang hli tim ka long lhip la. A kơ u hli long kai ham a hưp la thang a van tung u ti. Lok rui te a van nhan u. Ka si na long pui rơ a dong a van tung u. O Boipa, na teng a nang ta ka Pten ni ka ti. O Boipa, ren na bi rui la ka ra na ol he man na tung la. O Boi len ka Pten, kai a khlot kung thara, ral tuk na kung a ka lu a ka van da kung. O Pten, lhang the hli ka ngai na te van sap pa sak pal. A kam thla na u kho sơng pa sak pal. Te ti no ko ni ơk u ho ai. Kai ak vel khup hli ka a lu hli ta a ma mi hui long a sơng sak rai na long muk pe hon se. Hai al te a hi mi so a tlak pe sila. A tho kep thai na no ham la hai dong a ung rom khui la voi u se. Ram khui a lhang thet a kra hli te om pa sak pal. Bơ a ka the hli ta po si na long a a hu a tlak u se. Boipa long a sơng na te ko deng hli ham a khu va ti. A ka vot thok hli te a dom a thlai te ka ming. Lhang dơng hli long nang ming te a kơ u va ti. Lhang then hli te nang hai a om u ai. Ol jok then na ka pek u. Pten ming sang tre se. Amen.